Welcome back to my Dipsina vlog. So, appíng Mising réngam aila dupaí, ngosin aila dung, odokké nolum kolok ayangko mala ngo sé video sém bonai panam pikang, odokké ngokké mane 1K ko subscriber dé ipé émna ila dung émpi ila ilamang mane, émpila nolum kolok appíng kolok ayangko lagidag, odokké lubi kai ngok channel sok biko. Please, nolu aya ayala subscribe bilang. 1K gídopaí, odokké next do 10K. Ai? Sékosin ngok channel sém subscribe takji édém, thank you, appíng kolopé. Odokké sék sék subscribe matakji, please ngok channel sém lomna 1K ko imote, odokké subscribe. Domang ayopé ayo lomna lutoko. Ngo lukinma. Tupak kin lukinma. Punga oyoka channel sém subscribe bilang émna. Oyoka subscribe bilang. Facebook mane, o kaya napé dé putima pidung, píla mane, okodém sin lugam lama pidung na, besera ya. Odokké ngayur kaya mapé dé lukinmangom sin. Mane, o kaya ko kado sakoli ayo no pé dé mane mang na. Dopé toma. Dopé toma píla. Agom na ayoko putima píla. Por ayo nan dopé. Por ayo dopé. Odokké dobi ton. Mane lukinei ma bona besera. Ayang. Késé mane yapgo dém apu dém dulat pé yo, dopak bí mane gala yo, dém paipé zubat chula bí yapgo dém molat pé dang na. Baby. Kapto. Kapto. Noin kapto. Kapto anya pamun chito. Morom om to morom. Morom. Bayem dém to. Morom. Morom. Baidim dém to, baidim dém to. Dém to. No, no to. No, no, no. No, no. Baiti, baiti mé. Baiti dém badulosin mane démma. No. Pada. Bím baiti dém nura nura lai dém pigela dulosin baiti dém démna chukma. Morom om to. Édémpé somam pam. Jorok toko. Manketo.